যিখিনি মৰম দি আহিছে, এদিনো মা-দেউতাৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিব নিদিয়ে। তেওঁৰ যি সাহসিকতা, তেওঁৰ যি প্ৰেৰণাদায়ক, সেইখিনি আমাক সদায় জীৱনত আগবাঢ়ি যাবলৈ উৎসাহ যোগায়। Apa mayam dupé ngok supak sé, ngolu sé hoboké, ki kaparupa ngoluk ajjo lokké, ngoluk 5 bosor, 6 bosor boyos dokké sé ngoluk ki baideo bí, ngoluk ajjo lok ikai binna sé school so, 660 nong, mane prathomik bidyaloy so. Hoboké sé, mane baideo bí, odo din dokké, ngoluk luna mégom ki bík ké sakori pane, hoboké silo, sé ki baideo ké sakori adai dung nam ko, ngolu gom paiso, hoboké siloké longé so nokké, nok asin ki onubhob ajjoko mane, ki rusal sé. Moidur do sin, moidur do sin, silo longé so. Ako teneke raijé gíkumsula je ngom je tarpora bidai ko bida, dhuniake je sobha ko patige tola je ngom bidai ko bidung, seitu karone ngo dung. Aru ngolu gom paiso je ngoluk nok sakori dé, mane luna mégom ki pana émnam sin, ngolu gom paiso. Ngok sakori dé hoise Mising language agom, mane bikhoy hisape ngo patagai, 1985 son do first Mising language teacher hisape, 660 nong Majorbari prathomik bidyaloy do ngo Déko ainé lang aru supak sé ngoluk luna mégom sé supak ako gílat do school é supak ako, édé hikhadan hobo. Supak aru, mane ontoto naddo hohojug diye kune. Dé language ako. Asam bil dém lo, tate hohojug nai. Hohojug pé lagiyé, aru bhasa dém ngolu turmopé lagiyé. Ami bhasa dok logote ngolu, aru bhasa dém sin ngolu agborhai gíbopé lagiyé, bopé lagiyé. Dé kahini doi ko, odokké nokké silokké, mane silokké nokké sakori adai kané, asin nokké duk pelai ma. Sé ngoluk homaj arang duyé, aru sémpé sé ngolukké mane baideo bí, ngolukké, ngoluk din dokké bí kudu son akana? 1986. Odé son dokké Mising language ké sakori pana aru sé baideo bí, ngoluk sé homaj arang lo sé ngolukké Mising language ako supak sé ngoluk school jetiya supak ki gídungai kubang jetiya, aru bí hohojug émda, dé kahini doi odokké nokké mane yampo ro do mane jibon din, kangkan ko pé posak kol duk pelaira sém. প্ৰতিভা বাইদেউ, আপুনি আমাৰ বিদ্যালয়ত প্ৰাথমিক পৰ্যায়ত মিচিং ভাষা লিখিব, পঢ়িব শিকাইছিল। মিচিং শব্দবোৰ যে ইমান আলংকাৰিক, আমি বুজি উঠিছিলোঁ। মিচিং শব্দবোৰ যদি অসমীয়া ভাষাত সংযোজন কৰিব পাৰি, তেতিয়া বিশ্বৰ ভিতৰতে শ্ৰেষ্ঠ ভাষালৈ ৰূপান্তৰ হ'ব। প্ৰতিভা বাইদেউ, আপোনাৰ শিকোৱা আৰু মোৰ মনত থকা কিছুমান মিচিং শব্দ গাঁথনি পাঠ কৰিব বিচাৰোঁ। কিঞ্চিতমানো ভুল হ'লে শুধৰাই দিব। শব্দ গঠন: অঙ যোগ আচান, অচান, নামচুং যোগ টিকচিং, নামচিং ইত্যাদি। মিচিং শব্দ সৃষ্টি। মূল শব্দ আম, উপশব্দ আমবিন। মনৰ পোহৰ বিলোৱা মোৰ বিদ্যালয়খন। মোৰ শ্ৰুতি আন্ধাৰ ছায়াৰ গান। জ্ঞানৰ পোহৰ বিলোৱা মোৰ বিদ্যালয়খন। জ্ঞানৰ পোহৰ বিলোৱা মোৰ বিদ্যালয়। Kaparupa, baideo sakori ijon ajon bo bulu siloké longé so noprogram bulu ajjoko moidurdak, karon silokké bulu ekeloge bulu school sakori ijon ké, kintu silokké bulu ejon ko ki tani komi ko bulu school lo bulu aiké asin ko ki bulu mane lubisuda kétung, bulu silokké ejon piyon honman jikhini hok bulu hombordhona ki jonaidak, bulu ayang asin ém bulu hokolu dudaggom bulu silokké ngolu school lo dumang bulu kinma ko duk lagiyé aru ngoluk logote thakibo lagibo émna bulu appí dé bulu aya séné sélukdak. আমাৰ জনাবৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Gutei baideo ké sé ki porainam student ko appí dé silo bím gíkumdakku. Baideo mé silok ngolu ki kapé mélikgé kunam émna. Aipé kohang asin aipé bulu. Ajjokogom bulu silok longé so moidurgela sé. Nopotak sin. Sé ko bulu mulo sé, mane block officer é, sé kaparupa. চৰকাৰী চাকৰিত সোমাওঁ, সেইবিলাক যাতে আমি যিখিনি কৰি ভাল পাওঁ, যিয়ে আমাক কামনাৰে শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজিৰ এই Odokké silok longé so ngo TMPK jila committee ara lokké ngo ki prosar sompadok hisape appí lokké jila committee TMPK ara lokké ngo sé baideo mé ngo hombordhona jonai. ব্ৰত, আশ্ৰয় আৰু ধৰ্ম, ইয়াৰ জৰিয়তে মানুহ হৈ ৰ'ব। ভৱিষ্যত জীৱন সুন্দৰ আৰু সুখৰ হোৱাৰ ভগৱানে সহায় কৰক। নিম্ন প্ৰাথমিক আৰু উচ্চ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়সমূহত গুণোৎসৱ পতাৰ এটা নতুন ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰে। সেই ব্যৱস্থা Silok longé so baideo bí appíng bík asin doying appí dém bí kílosudak ngok. Kapé sakori ikangan, kapé ikangan. পঢ়া-শুনা কৰি আমাৰ এই বিদ্যালয়খনত মোক কি ভাবে মই নাজানো, মই কিন্তু ৰাইজৰ মাজত Odokké kaparupa kama supak bí school lokké baideo ké sakori ko bí school lokké supak bík ukum dopé yabomdungku appíng réngamé kapolai. Garta, garta, garta. Yapako, yapako. Odém pamina ida. Boria. Bingo, bingo, bingo. 1984 চনত ইষ্টাব্লিছ হৈছিলে, এওঁলোক মাজৰ লিগিৰীবাৰী এম ই স্কুলটো। গতিকে এইবোৰ মানে প্ৰথমে এইবোৰ ইষ্টাব্লিছ হৈছিলে মানে হেৰি আমাৰ মিচিং লেংগুৱেজত। গতিকে তাৰ পাছৰ পৰা এইবোৰ, ngoluk sirsané, ngoluk আঠজন kokang konégom বাইদেউ ষ্টুডেণ্ট হিচাপে পঢ়াই মেলি যিমানখিনি অভিজ্ঞতা আগবঢ়ালে, বিশেষকৈ silo aina aina kokang ngoluk lenna, ngoluk dolung ko hoise, Ligiribari aru Majorbari ko hoise, ekdom aina aina kokang lenna aru des sakorial émna dung. Gotike bikké lopé baideo ké lopé aji ei bidai longé so, ngolu dhonyobad gyapon korisu. আৰু বাইদেউক, ভৱিষ্যতলৈ বাইদেউ সদায় আমাৰ মাজত থাকিব লাগে। গতিকে অনু বাইদেউ মংগল আদং নামঘৰৰ লগত মংগল গ্ৰাম বাইদেউক ভৱিষ্যতটোৰ কাৰণে যে ngolu ঈশ্বৰ mé ngolu kumlík bi, je aila dupé lagidak. Kaparupa baideok ukum sopé ngolu gíbirankubo. Kaparupa oko yabom danna, bí school bokké yabom danna ngolu sopé sopé yabom dankubo. Kaparupa gutei ngoluké, gutei sé ngoluké Major Ligiribari dolung appíng ukum sola sopé bím mane yabomna sopé mane gíbotaku. Kaparupa yaméng supé émna hai buari anyi ko, bí aiké buari. Pura yaméng supé émna da ki kaparupa kama sé, kaparupa kama sé ngoluké baideo bí. No la ajjoko. Kaparupa kangkanpé buluké, baideo mé buluké, honggo buluké, haptunge poriyal, pura yabomna gídung kaparupa. Odokké sopé yapang kabo, odokké baideo mé silokké longé so, karon bíkké retirement émna kula bím silo mane retirement day dém sin silo mane party bidak, cake ko langela appíng réngamé gíkumsugela silokké longé so cake dém mane jogdak. Silokké mane baideo mé posak pola sakori adaida, gíma posak kol duk pelaida, appíng ké bí amar logot bíkké thakibo lage émna appíngé bím ki kumlík bidak aru appíng réngamé gíkumsula silo aru sémpé alangka dulupé silo sém lugela ngo sém jimili Mising réngam.